Муьжуьд лагьай гьадис имам ан-Нававиди 40 гьадисрикай, رحمه الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، Умаран хва Абдуллагь, гьадалайни, адан бубадилай Аллагь рази хьурай, лугьузва: Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанай: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. Имам Бухари ва Муслим риваятнава. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: Аллагь Таалади заз гъазават ийиз эмир гана, лугьузва, инсанрихъ галаз, гьатта шагьада гъидалди авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маси илагьи, ва мадни шагьидвал авун, шагьада гъидалди محمد رسول الله лагьана, Мугьаммад Аллагьдин илчи я лагьана. Яни أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лугьудалди, ويقيموا الصلاة, капӀдалди ва закат гудалди. Гьа гьикӀ авуртӀа, лугьузва, абуру чпин чанар ва мал-девлетар закай къутармишзава, тек са исламдин гьахъ галачиз. Ва абурун гьисабни, яни винелай чна гьикӀ кьабулзава амалар, ва къене кьабул тавуртӀани чпи, адан гьисаб Аллагьдал вегьизва къиямат юкъуз. Чна винелай вуч аквазватӀа, гьам амзва, кьабулзава. إلا بحق الإسلام, яни тек са исламдин гьахъ галачиз, яни исламдилай алатназ хьуй, намаз я, закат я, ва яки масад яна кьейтӀа, ва яки зина авуназ хьуй, никягь хьанваз вичиз, ва яки никягь тавуз, зина хьанваз хьуй, гьа вуч лугьуз, гьелбетда, гьукуматдикай чанар ва мал-девлетар хуьз жезвач. Гьадис там гъавурда кьун патал ихьтин са кьиса ва имам Муслим риваятнавай. رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейила кьулухъ чӀехиди халиф Абу Бакр Сиддикь хьанвай тир, Аллагь адалай рази хьурай. Бязи арабар диндилай алатнавай رسول الله صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейила кьулухъ. Яни кафир хьанвай бязибур, бязибур закатар гузвачир, гьатта дяве къарагъарда, дяве тухуда лугьуз закат гузвачир. Абу Бакр Сиддикьа кьин кьуна лагьана хьи, валлагьи, цӀегьре бала бицӀи гун тавуртӀани, ва яки са риваятда атайвал, деведин кӀвачер ктӀанзавай еб, икъал, гьам гун тавуртӀани, валлагьи, кьин кьуна за абурухъ галаз дяве къарагъарда. Умараз там гьадис акатнаваз, адаз, я, шагьада гъайила гъанва, вуна гьикӀ дяве тухуда лугьуз хьана, амма Абу Бакр Сиддикьа ам гъавурда кутуна лагьана хьи, إلا بحق الإسلام, яни исламдин гьахъ закат гун я, гун тавуназ хьуй, гьелбетда, гьукуматди къуватдал къачуна кӀанзава, эгер ада дяве тухузваз хьайитӀа, дяве тухвана закат кӀватӀна кӀанзава. Ва ахпа идалай кьулухъ, гъавурда кутурдалай кьулухъ Умар ибн Хаттаб, Аллагь адалай рази хьурай, Абу Бакр Сиддикьа галаз рази хьана ва лагьана хьи, гьахъ я, яни вун гьахъ я, ва гьа кардал адаз куьмекиз башламишна. والله أعلم.